Bel pi, lungngai khop tu kong tia Lai Thiangtho, bulletin sung om sa bang ma in a, khatna ah Thupulakna, Mangmuna alian 2, ano 17 hi in a. Mangmuna alian 2, ano 17 hi in a. Zona a nga mihing te tung ah a kisial manna an pawlkhat ka pia tu hi. Amate khat tek tung ah a sang te ngawl po kuama dang i heak ngawl min thak a ki at suangpeak khat tek ka pia si tu hi. A dang khat sia, Korinthu 2 na alian 5, ano 17 na. Korinthu 2 na alian 5, ano 17 na. Mihing khat papo in Christ sung ah a om le, ama in mihing thak suak a, a nuntakna lui sia bo in a thak in hong piang zo hi. I sim khiat Topa kammal, ei te tang ciat tu in a, Topa in a thiang thupha hong piaksak tahen. Thungetna nei tawng. Topa lungdam ung, tu ni nangma kammal taw in a, Topa tha ki piak tu hizong, aw Pathian, ki hanthawn theina tu thupha nong piakna te hang a lungdam thu kong ko hi. Hi kammal te kong pia in a nuntak suak theina tu, taciang zong Topa nang in a mimal kim khat i ngaisutna lungsim sung ah thupha hong pia in a, hong siangsak in a, ka kam kong ngaisutna te hong siangsak in ci in, Zesu min taw kong ngen kong phat hi, To Pathian awng. Amen. In a thulu tu in a, bulletin sung i om sa bang ma in a, na min akua ziam, na min kua ziam ci sia taw in a tu ni in a, hun tomno khat sung Topa kammal lungngai tu in a kong zawn hi. Na min akua ziam i ci ta ciang in a, dokna, question khat hi. Khatpo in a i ki mu pui ngei ngawl khat taw i ki meltheak ta ciang hizong, ki mu ta ciang hizong, na kua ni ziam, na min kua ziam ci in a ki dong thei hi. Hi in a mihing kim khat tek in a min sia ki nei tek a, ei a tua in a Zomi te in a min sia ki piak piak mawk hi ve. Khiatna nei a min ki vaw ting te, i pi i pu te ki tapsuk in a min ki vaw ta ciang in a, khiatna nei in a min ki piak. Hita in a khat vei, na min akua ziam ci ta te, a khiatna hong dong zong hi thei ci sia tu ni in a, a thai na, a tho tu in a kong son nuam hi. Min kim khat tek in a khiatna nei, tua le tua. Eima khat tek i min sia sia, i pi i pu te kung pan a hong pai hi a, tua min te in a khiatna nei hi. Ciang in a tua min i son ta ciang in a, hong phuak nu, hong phuak pa taw in a ki zopna khat a hi hi. Ciang in a ei US ki thet ta ciang in a, bang, ei kua mun pan hi a, khat sia bang ziam ci le, family name vo ki dong ve, a nung a khakbel sia family name vo ci in a, i ta te he a min khakbel sia a tuam tek hi ta ciang a, hi tung ah in a pa tam ta ki sa dek hang, family name sia i tun te tu pi dong ma a min khakbel. Hita le ei Zomi te sung ah a suak thak nau te no, family name khat no ki nei. I pa i a min khakbel pawlkhat te in a la a, pawlkhat te in a be min no, a family name tu sia la hi ve. Hi in a tua i son ta ciang, aw hi sia nu hi sia pa sia, tua sia i bo pan, tua sia i innkuan sung pan hi ta ci in a ki son thei, i min i son po ma ta ciang a, hi sia nu hi sia pa sia kua ziam ci in a, i heak ki ko khat sia om hi. Hi sia sia leitung ah i nei min hi hi. In a tu ni in a, ei Tapidaw te tu a thupi khat sia bang ziam ci le, Topa Pathian i hong piak min thak khat sia i nei zo ziam ci sia tu ni in a, a lianpi ah i ngaisut tu thu a hi hi. Lai Thiangtho sung i en ta ciang in a, hita i sim Thupulakna alian 2, ano 17 na sia sia kua te tung ah a ki thak lai ziam ci le, hi Mangmuna sung pawlpi sali om a, tua i simna lai, i simna mun lian sia, Pergamon pawlpi te tung ah a ki son kammal hi hi. Banghang hi Pergamon pawlpi te i nuntak i en ta ciang in a, ni dang lai in a Topa upna sung ah citak in a, Topa thu ni, Topa dei bang in a nungta hi man in a, Topa min cina po hi. Ahihang pawlpi sung ah heresy ci in a hilna man ngawl pawlkhat te hong om in, tua pawlpi te a hilna man ngawl te taw in a hong zui in hong nungta ta ciang in a, mi tampi tak te upna pan pial ci in a, milim bia te hi, an hong siam in a, upna sung ah hong puk hi. Tua sia ta ciang in a, To Pathian in a hi Pergamum pawlpi tung ah kamtai ci tu hi, a kung sa biu vantungmi tung ah a son kammal hi in a. Amate ciang po tu ni ano 16 na sung en ta le bang ziam ci le, a mawna pan a kisik kikna tu in a To Pathian in a son hi. Hi in a hi amate a mawna sung pan a kisik kik tu kisam a, amate sia manna an ka pia tu a, kuama i a heak ngawl, ama a nei min bang ci, a sang te bek a heak min thak ka pia tu hi. Tua min sia sia kua te in a nga tu ziam ci le, Jesus Christ upna sung ah pawlpi, upna man sung ah zungthuk tak a puk ngawl ta a ding tang mite bek a nga tu min thak hi na, Topa Pathian na a min thak pia tu a hina thu hi Mangmuna laibu sung ah i mu hi. Tua zawk taciang na Isaiah 65 ano 15 na sung ah zong bang ci mu thei ziam ci le, Topa Pathian thu a ni mite tung ah min thak khat ka pia tu hi, ci le. Ciang na Isaiah sung ma 62 ano 2 na sung i et taciang na, Topa Pathian na Israel mite tung ah bang ci ziam ci le, nang sia ci, kuama heak mo mi na hi nawn bua tu a, nangma min ma tiak taw hong kisam tu min thak khat kong pia tu hi, ci le. Ci nop na na, Topa Pathian na ama a um mite tung ah min thak khat pia, ci thu sia Lai Thiangtho kimu thei hi. Tua ahi man na tuni na eite na leitung cilesa tung na i nga min khat tek i nei zo a, tuni na Topa Pathian kung pan hong pai, Topa i hong piak min thak khat tek i nei zo ziam? Na min a kua ziam ci na i ngaisut tu na, a thak na kong zawn nuam hi. Hi na Lai Thiangtho sung en tek leang na, min i ci sia na a min bek hi ngawl na, a mihina pualak hi ci sia kimu thei hi. Ciang na Topa Pathian na mihing pawlkhat te i min a kheal sak na zong Lai Thiangtho sung i mu a, tua bang hi na min thak a piak taciang na, bek ta thong hi ngawl na, khiatna nei, deina nei, ciang na tua minu mipa zat nop na nei ahi man na, tua min thak pia na, tua mihing na min thak a nga na thu sia Lai Thiangtho sung mun tam ma kimu thei hi. Hi na tuni na deipi ma i en man po tu a, mihing li te i min lui le min thak tungtawn in na tha i lak tu na kong zawn nuam hi. Nambat 1 na kua ziam ci le, Piancil, Lai Thiangtho sung ah, Piancil alian 17 na sung ah kua thu mu i ziam ci le, Abraham i nuntak thu mu hi. Hi na tua hun lai tak in na Abraham sia Abraham kici ngawl lai, Abram kici. Hi na Abram a khiatna sia exalted father, a kipok pa ci na hi ci ve. Hi na Abram na, Abraham a hi ma, Abram na a kipok pa ci na min a nga lai tak, a tatak ama hina ta ama a pok tu tano khat zong nei ngawl hi. Hi na lai a thiam pawlkhat te na bang ci ci, Abram sia a kipat kipan a min khial hi ci. Ama taw kisi ngawl min khat kivaw kha hi ci. A pok tu ta nei po beak ngawl sia, a kipok a nga pa a ci taciang na, ama hina kisi ngawl hina khat zia. Ei Zo mite sung zong min i phua na te i zong, i hina te sia sia, i hina taw kisi a, ama hina sia sia a kilebul om te thong ma hi ve. Tu sontena, nu le pa nei ngawl te bang sia bang pa sam ziam? Tanga kici ve. A tatak amate tanga hi ngawl, bang ziam, nusam pasam hi zaw ve maw. Nu le pa nei ngawl ta na, nusam pasam hi zaw hi ha. Eima i sap taciang hi tua nu le pa nei ngawl te sia tanga kici, nga kici, ta nga, nga. Ahi a, tua mun sang ta sia ta tam tatak a nei te bang sia tanga ong kici le kilawm, kilawm zaw ha. Hi eima i kampau na taw kizui a ngaisun tek le ci hang da, ei Zo mite sung ah i kampau i na da, pawlkhat te sia sia a min, ama i hina taw a kilebul pawlkhat hi ve. Hi na Abram a kici na mun pan in na Abraham, Abraham ci ci. Piancil alian 17 ano 1 na pan in na 5 na sung ah kimu thei. Topa Pathian na, nang sia tu kipan Abram kici nawn ngawl tu a, Abraham kici, Abraham haw. A khiatna sia bang ziam ci le, mi tampi ta te pa, father of multitude, a hi bua le minam te pa hong kici tu hi, ci ci ve. Hi na hi Topa Pathian na Abram pan in na Abraham ci na min a laisak na tungtawn in na, bang taw kizom lai ziam ci le, commitment ci na, kipiak na, nuntak na le na kizom ci sia Lai Thiangtho sung i mu thei hi. Roma alian 4 ano 17 na sung ah bang mu thei i ziam ci le, Abraham na a putek huai zo in na, uham zo hi, ama sia le Topa Pathian i kammal tung um hi ci, Topa Pathian i a piak promise sia um in nu ahi man na, thin kiam ngawl in na lametna tung na nungta hi. Tua a upna, Topa i kammal tung ah a upna te hang in a, Topa in ama, mi pha tak sa ciang in a, ama i upna taw, a nuntakna taw, tu ni in a, Abraham sia, eite i ette tu, upna sung ah i ette tu, i pu, i pa hi ci in a son hi. Leitung ci le sa bek i a pa hi nawn ngawl hi, Abraham se sia. Topa in min thak a piak tak ciang in a, a upna taw nungta hi, Topa kammal tung ah upna taw a nuntakna te hang in a, tu ni in a, thu um mite theampo se sia i ette tu, upna sung ah, ama se sia pa a hina thu te ki mu thei hi. Ci nopna in a, min thak a nga na tungtawn in a, Topa Pathian in min thak a piakna tungtawn in a, Abraham in a, a upna zong nidang bang hi ngawl in a, ki ip, kho hi ci sia, nang ka na thu te hi. A ni na, kua son ni ziam ci le, Piancilna ma, a lian 32 na sung, a no 24 pan in a 28 na, i et tak ciang in a, Jakob i nuntakna ki mu thei hi. Hi in a Jakob zong hi za sa bang ma, ama min zong Israel ci in a a kilaih hi in a, hibang in a min a kilaih tak ciang in a, bang zong kilaih ziam ci i et tak ciang ama i a plen, a si sien te theampo zong kilaih siat hi ci sia Lai Siangtho sung ah ci hi. Hi in a tua min son tu hi le hi. Piancil 32 na sung ah, Jakob se sia, a pu Laban kung pan in a, a zi a ta a nei lam te taw hong cia kik in a, a suapui pa Esau tung ah ki mu tu hong om hi. Ahihang ama sia lau hi ci hi, a u pa taw ki mu tu sia lau hi ci hi. Banghang ziam ci le, a u pa kung pan in a, theamna pan in a, inn lua za nga tu te theampo la a hi man in a, a u pa taw ki mu kik sia lau hi ci hi. A u pa taw ki mu ma in a, Jakob tui kung a thet tak ciang in a, mun khat ah ama nguak a tua zan in a om hi. Zan in a om hi ci Lai Siangtho sung. A zo Lai Siangtho ciang tel na ba ci hi. Ama nguak om ci tak ciang in a, Topa taw kipawl hi tu hi. Hun la Topa taw kipawl hi tu hi ci. Tua mun san tak ah, zan in a khat in a buan ci hi, khat taw ki buan ci hi. Jakob in a zo va hi ci hi, Jakob in a zo tak ciang khua, a ki buanpui in hong tha tan ci hi. Tha tan, tu khua vak tu zo, ka meo ci, hong tha tan ci hi. Ahihang Jakob in a, tha in a len ki den ci, thupha nong piak ka kong tha batu hi ci hi. Tua le, a mipa in a, nang thupha kong pia ci in a, na min a bang ziam ci hi. Na min akua ziam, na min akua ziam ci in a, a dok tak ciang in a, Lai Siangtho sung ah, a min sia Jakob hi ci in a zo pai hi ci. Ahihang Lai Siangtho thiam te in a, a son tak ciang in a, Jakob hi ci a zo na thu in a, a ci hong li in a, son nuam tu ngawl hi ci. A min son nuam ngawl hi ci, Jakob ci le son na ci. Banghang ziam ci le, Jakob ci sia a ci tak ciang in a, ama i hina ciang a ki pulak hi ci. A khiatna sia, Jakob ci a khiatna sia, Kawl pau le, ကောက်ကျစ်စဉ်းလဲ ci sia bang. Ku ka ha. Bang ziam, kuai, a sia kuai, mi theam pa ci na a hi tak ciang in a, a ki buanpui pa, tua in a vantung mi zong ci a, tua tung ah, a min a son tu tak ciang in a, a maizum, son ngam ngawl hi ci sia tu si ki hi. Akua ni ziam ci in a, a dok tak ciang in a, Jakob ci in a son hi ci. Tua son hi tak ciang in a, tua son tak ciang in a, a ki buanpui in a bang ci ziam ci. Tu in a, nang sia Jakob hong kici nawn ngawl in a, Israel kici tu hi, Israel kici tu hi ci hi. Hi in a, hi Israel ci a khiatna sia, i et tak ciang in a, bang ziam, Is ci taw, Sar ci taw, El ci taw, hi kammal thum a ki ngawm hi a, Hebrew kam in a, El ci tak ciang in a, Pathian hi in a, Is ci tak le he, tua nu tua pa ci na hi a, Sar ci tak ciang in a, save ci na hi. Direct a ba ta khia tu hi leng, a ciang tak son tu hi leng in a, he has been saved by God. Topa Pathian in a, ama sia suata, ngumkhia ci na hi ci. A zo, literally i et tak ciang in a, hi Israel kici tak ciang in a, bang ziam ci le, the power of God, or the prince and the power of God. Topa i vangletna, a vanglian Topa ci na hi ci hi. Hi in a, Jacob ci pan in a, Israel ci min a ci lai, min a ci pan in a, ama i ngealna theampo, a min lui bang a nuntakna theampo nusia in a, a min thak in a kalsuan hi ci sia Lai Thiangtho sung ah ki ci. A lui sa, a bo sa, Jacob a hi hun lai pan in a, bangbang taw ama nungta ziam ci et tak ciang, a min taw kisai in a, a u pa tung pan in a ngamlua za theam in, theamna taw nga thei in a, ama i ngealna, a hi zong, ama in a, bê chê si thiang in a, ama planning suai in a nungta hi. A hi zong in a, Israel ci min thak a nuntak ciang in a, ama planning taw hi nawn ngawl in a, Topa planning taw in a kalsuan hi ci sia mu thei hi. Tua bang in a, Topa planning taw a kalsuan tak ciang in a, hi Jabbok tui kung pan in a, hong suak in, a suapui pa Esau taw a kimu tak ciang in a, a suapui pa thin-ukna taw, thin-ukna taw a kisi tu launa pan in a, ama in a suaktakna ma in a, peace ngen tek ci, kilemna sia ama i nuntakna sung ah ki mu thei, ama i nuntakna sung ah, ama in a mu hi, nga hi ci sia ki mu thei. Hi in a, ama i a thak min taw in a, a nuntakna sung ah a bulpi sia, a nuntak bul sia bang ziam ci le, Topa i ngealna bang nuntak ciang in a, Lai Thiangtho sung ah Paunak alian 3 a no 5 pan in a 6 na sia, nangma ngaisutna masasak ngawl, Topa i ngaisutna, Topa i dei bang a ngaisut. I ngealna theampo Topa ap tu, tua hi le Topa in a, eima ngealna theampo hong tangtunsak tu ci sia, Jacob i a thak nuntakna taw a nuntak tak ciang in a, a planning theampo zo thei lai ci sia mu thei hi. Hi in a, a thumna kong son tu bang ziam ci le, Peter i nuntakna tung in a, a tha thak la tu ki hi. Hi in a, Peter ci sia i heak tek sa hi a, ama i a min bul sia Simon. Simon ci in a ki sam. Tua sia John alian 1 a no 42 na sung et tak ciang in a, Topa Jesus in a, Simon, nang sia Simon hong ki ci nawn ngawl in a, Peter hong ki ci tu hi ci in a, min thak piakna thu i mu thei hi. Hi in a, hi Simon pan in a, Peter ci in a a ki kheak tak ciang in a, ama i nuntakna sung bangbang ki lamdanna om ziam ci in a et tak ciang in a, Simon i nuntakna et tak ciang, ama sia na khat po sia nivei ngaisun, a thin ah ci tawm ngawl. Na khat po sia nivei ngaisun nawn ngawl. A thin ah vawt tu om po le zong, vawt pai, ngaisun nawn ngawl. Tho pai, son nuam, a son tu ta ci zong. Lai Thiangtho i no ma i et ciang, bang sung ki mu thei ziam ci le, Mate alian 4 a no 17 na sung et tak ciang in a, Topa Jesus in a, ka nung hong zui ta a ci tak ciang, o yes ci, a ngen le a ngunkuang nusia in Topa Jesus nung zui pai hi ci. Tua ama i character khat en lai hi le, ama sia a thin manlang a hi bangma, hi pai, vawt pai, a thin sa. Hi in a, Topa Jesus ngawn, Topa Jesus a planning ngawn a kheak ngam, a correct ngam pa ci le. Tua sia koi sung ki mu thei ziam ci le, Mate alian 16 a no 23 na sung ah, Topa Jesus in a, kei ka hun hong nai zo hi. Ka thi tu a, a hi zong ni thum zawk ciang in a ka thokik tu hi. Mi ngilo te khut sung ah kei hong ki ap ta. A hi zong ni thum ni ciang in a ka thokik tu hi ci in a, Topa Jesus in a, ama i bang i a thu teng, ngum pa a hi nga thu teng a son tak ciang in a, Peter in a bang ci ziam ci, Topa, hi sia thu bangma suak thei ngawl tu hi. Nang sia na thi tu sia suak thei ngawl tu hi. Banghang ziam ci le amate ngaisutna sia, Topa in a sia a power taw in a, leitung ta pau zo a, hi Rome kumpi te zong zo thal tu, tu lai hun le a power, super power nei in a, tua power taw in a leitung buppi uk tu, kumpi ngam khat bang uk tu ci in a amate ngaisutna hi. Hi kom ale Topa Jesus in a, mihing te, Jews te ngaisut bang pai ngawl in a, mi ngilo te in a ama that tu a, ni thum zawk ciang in a ka thokik tu hi a ci tak ciang, Peter in a, hi sia thu sia suak thei ngawl hi ci. Ka uai ngawl. A hi zong, Topa Jesus in a bang ci ci. Tua bang a a pauna, Simon i tua bang a pauna ci sia, Topa Jesus in a bang ci. Nang Satan, ka kung pan tai in, ci. Hi in a, Peter ci sia, Topa Jesus leitung hong tuakna a bulpi ngawn sia a correct ngam. Simon a hi hun lai tak in a, a correct ngam mi khat hi. Tua zawk ciang in a, a upna sung ngawl na hi po le, a hi nuam pai khat. A upna kip ziam, kip ngawl ci zong, a hên hô lai khat a mu tak ciang, a zak pai. Tu lai bang, a sa hen mun pai. Mi khat hi na, ama i character sia ta ciang na, ki mu thei tu sia koi sung ki mu thei ziam ci le, Mate 14 na sung a ta ciang na, Topa Jesus tui tung ah, Galilee tui tung ah hong pai le, tua sia sia Peter le nungzui dang te zong a mu uh ciang na, nungzui dang te na bangma son ngawl. O Topa, Topa, kei zong hong pai tu khi, ci pai le, Topa Jesus tui tung lam pai a mu uh ciang, a ciak le, ko te pai, a zan a ciak le, tu le pi ci le, i no lai pi lu ko i tak le, kum li kum nga lai ko i e pa po, i u dang. Peter zong tua sia hun lai tak, Topa Jesus tui tung lam pai thei ci a mu ciang in a, ama na, Topa kei zong ki ci pai ni. A hi lo a kim le pa a mu ta le Peter cia tui suak ta le. Hi na Peter, Simon a hi hun lai tak, ama i nuntak hi ta ciang na, ama i character, hi bang te hi ta ciang na, i mit ta sia mu thei, tel thei tu. Bangbang mi hi ziam ci sia tel thei tu na ko. A hi zong in a, Peter ci in a ki lai zawk ciang, ama i nuntakna sia hi ta te, bangbang mu thei ziam ci le, Mate alian 16 aneu 18 a sia, Topa Jesus na a nungzui te tung, kei kua ka hi ziam ci na dong. Tua sia ta ciang na, ama i character a hi bangma, mi dang te sang na, nungzui dang te zo ma na ama na, nang sia sia Messiah ni, ci na zo pai ci. Messiah ni, ci na a zo pai ta ciang na, Topa Jesus na, O, hi nong zo thei na sia sia leitung ci le sa ngaisut na pan na hong pai hi ngawl a, Topa Pa cia ni hong piak ngaisutna a hi hi. Nang sia sia rock, suang na hi, le hi suang tung a ka pawlpi hong ka phut tu hi, ci. Tua ta ciang na, Peter i nuntakna sia en ta ciang na, nidang lai na manlang, thu ni vei ngaisun ngawl in a manlang in a siam ding hong nuntakna so pai na, Topa Jesus na Simon pan na Peter ci na a kheal ta ciang na, Topa Jesus ci zawk, Topa Jesus ci na hat zo, a tho zo ta ciang na, pawlpi masa te sung a, a lampui mi khat hi bong di nga, thi bang in a a nungta Peter suak in a, ciang in a Topa Jesus atu in zong a nuntakna ciang dong a pia Peter suak a, a hi na tua sia Laisiangtho mu hi. Son nong na bang cing cing. Topa Jesus a hi zong, Pathian na a kheal, min thak a piak mi nu mi pa na, a lui nuntakna le a thak nuntakna te ki lamdang in a, a ngai, a planning te hi zong in a, amate i character, nature te hi zong in a, ki lamdang in a nungta hi, ci sia mu thei hi. A khat dang na khat kong son tu nung lai hi. Sawltak sung a ko mu thei hi, ci le, Sawltak alian 13 aneu 9 na sung a, Paul i nuntakna mu thei hi. Paul sia i heak te sa bangma na, ama sia, ama nidang a min Saul, Saul a hi. Hi na, Saul ci a khiakna sia sia, bang ziam ci le, ask, I will inquire to God, ngen ci nopna hi a. A hi zong in a, Saul pa in a, tua Saul ci nuntakna, tua Saul ci min a nei lai tak in a, ama nuntakna hi ta ciang na, thu um mi te vawtsia, thu um mi te langpan, Tapidaw te langpan in a, biakna taw a nungta Saul a hi hi. A mi lui nuntakna hi ta ciang na, tua bangma hi. A hi zong, Topa Jesus taw in a ki mu in, Damascus lampi tung a ki mu, Sawltak alian 9 na ci ta ciang na, Topa Jesus taw a ki mu zawk ta ciang na, min thak khat nei hi. Tua sia sia bang ziam ci le, Saul hi nawn ngawl, Paul hi. Paul ci ta ciang na khiakna, no, little one ci na, little one, no ci na khat hi. Hi khiakna pi a min na, thu tampi tak son na, khiakna tampi tak nei. Bang hang ziam ci le, a mi lui Saul ci min a nei lai tak, ama sia sia a ki phatsak mi khat hi. A very proud to be, a ki phatsak mama. Bang hang in a ki phatsak, ci le, pawlpi mi, religion nei, a hi na hang in a, a ki phatsak mama mi khat a hi. Philippi alian 3 aneu 4 pan in a 6 na sia en ta le, ama ki phatsakna te ni. Bang ci ziam ci le, kei in a sia, Israel mi sung pan in a, Israel mi ka hi a, Israel mi te sung pan in zong Benjamin suan ka hi ci. Ci in a, Benjamin suan te sung pan in zong mi lian in a, bun an na a nga mi pa ka hi ci. Tua ciang upna sung ah zong kei sia Pharisee mi khat ka hi. Mi theampo, Jews mi theampo zong in a set zong maw. Mi, religion, biakna sung ah a minthang mama, biakna a zui mama mi khat a hi zong in a, Jesus Christ taw a kimu taciang in a, bangbang in a na kilaih ziam ci le, Philippi alian 3 aneu 7 pan in a 11 na sung en taciang in a, hi ni dang in a ka kiphatsak na theampo bangma hi bua hi. Jesus Christ taw a hi ta theampo sia bangma hi bua hi ci in a, ama a kinosiat na. Jesus Christ taw kite taciang ama a no khat, a kiniamkhiak na ci. Ama i kiniamkhiak na leleau sia, Ephesa alian 3 aneu 8 na sung ah zong bangma son na hi ziam ci le. Ni dang in a tua bang in a Saul ci min a nei lai tak, a hi na theampo sia, tu in a Paul ci min a kilaih taciang in a, Ephesa alian 3 aneu 8 na sung ah zong bang ci ziam ci le, Pathian thu um mi te theampo sung ah zong, Pathian sawltak mi te theampo sung, kei sia a no bel khat ka hi ci in a, a no bel cingh mun hong la thei in a, kiniamkhiak na taw nungta in a, Topa atu ka sung in a tua mu thei. Hi in a, hi teng nep nong sia bang hang son hi ziam ci le, na min akua ziam ci na thu taw in a son suk hi a. Eite theampo in a, leitung ah i nu le i pa, i pi le i pu te in a hong piak min khat kinei a. Tua sia bangma, tapidaw i hi na sung, Pathian ta ta i hi le, i pa, Topa Pathian min thak khat tek i nei hi. Tua min sia bang ziam, na min akua ziam? Na min akua ziam i ci taciang in a, a min a dong na hi bua a. Tua min taw kisi in a, eite i nungta ziam? Tu ni in a, tua a min i nga zo ziam, tua min taw kisi in a i nungta ziam, ci sia, i nuntak na sung ah a thak in a i phaw tu hi. Hi in a, i ta te kung min i phuak taciang in a, kuama in a Judas Iscariot ci phuak nuam ngawl ve maw. Bang hang ziam ci le, ama i Judas Iscariot i ci phuak ma taciang in a, ama i pianzia ma sia, Topa Jesus leheak a. A leheak ci sia kihe a hi man in a, kuama in a tua bang min ki ngawl. Tua zawk taciang in a, leitung ah leheak a, leitung nuntak na sung ah zong, kuama in a hi la ci kua kipia nuam ngawl. Ama nuntak na sung ko ta. Ama min i za kuama ciang, i thin sung ah bang teng om ziam ci. O, mi tampi that te, Jews tampi that te, a that mi pa, yet set det lu ci sia min tha sung hong pai. Min i phuak taciang in a tua bang a hoi na no, a pha na no kiphuak, i dei na sia, tua i pu min te bang i, tua i pu nu i pu pa min bang i sun dei in a, Esther nu min bang, Esther ci bang kiphuak, bang hang ziam ci, Esther kumpinu bang ma in a, Topa he in a, minam atu nungta hen ci in a, Esther ci in a, ama i min bang nungta hen ci in a, dei in a min kiphuak. Tua in a ama i min phuak bang in long kinungta thei ta. Tua sia ka ci taciang in a, ko po ki ci le, ta ha na min tak ta ia sia Job kong no na bang ci ziam ci. Ka min sung ah Job ci ka, ka ci sia, ka ngaisut na bang hang Job ci hong ci ziam, Job ka ci na hang min zong. Job i nuntak na bang kikhia in a ka nuntak na sia haksat na hong theng a hi ka tawh maw ci in a, ka ngaisut tak i ta hong ci. Ama nuntak na sa bang ma in a, paradise in a, a nu a khawng te, a nu te zang te no ha. A nu ta in a pi a ci ka bang. A hihang, ama a ci thuak ci bang ci. A hi zong, hi haksat na te hang in a, Topa na tampi ka sem thei zong hi ci le. Hi haksat na te in a, Topa atu in a na tampi ka sem thei zong a, Topa taw hong kinaisak zong hi ci. Hi ta in a tu ni in a, na min akua ziam? Tua min taw kisi in a i nungta ziam? Topa i a min a hesak zo ziam? Tua a hesak ten zong, tua min taw kisi in a a nungta, Topa atu in a a nungta le Topa i piak min a he ta pi te, i theng na Topa thupha pia ta hen. A khakbel in a i sim, Korin 2 na alian 5 aneu 17 na, akua kua ma in Jesus Christ sung ah om mi theampo, a lui na teng ko in a, a thak in a kicang hi. Tua hi man in a, eite theampo i min lui te nusia in a, i min thak sung ah nungta in a, Topa dei bang in a a nungta, a kalsuan mi, Topa mi ma ki khat tek i suak thei natu, Topa in a thupha pia ta hen.